Kerek nu tagi kan munchait omet nu kyungba, kerek adangba adangmase lummo, angga Lam Thitleng le huksogen sewa tonara, tangsa samila toma tamsing chokara pata. Hekyang samila ren thamingwa, Kuningwa ni tugebit. Chonchungwa samila Kuningwa ni tugebit. Mudak thaknam lase ba heke ain, ase mang ha meyot lo mebot. Kuren kusen tukhe jogungang fokung ba khen hanggenin ain, khune siang ka heke mesan lo mebot. Na hen mikya methoknen lafang, aplung tamsek metangsing kara ain the megeren i, ye chama samang ile harung ba heke, alang ahukra siak siak ye khura pot. Ajuni ahing lafang lokfagen singgim chogung ben ain sakchi lungji re kobura yung. Aplung tamsep kemepa khen akwanama mangin kuningwa ni tugebit, ain lokfagen singgimin abange yot lo chon lo yung. Abange yot lo chon lo yung. Ampha patung lo taye mo chalike tumma sake hupnu kerek Lam Thitleng le semoi nakaro. Nugen.